Quela vita de chen, li aviá tot parier daus bons moments, mai que mai lo ser d'ivèrn. Fasiá brun, los òmes èran dins los estables, la granda topinava, ieu fasiá mos devers sus la pita taula que mon oncle m'aviá fach. Daus còps, lumavan lo pòste, lo pòste de ràdio segur, que n'èra pas lo pòste de tele de queu temps, per aver l'ora e las novèlas, e quauquas chançons que botavan a l'entorn, e per escotar Panasòu lo dimars. Lo pòste serviá pas beucòp, e èra tuat mai sovent qu'a mon idèa, que mon grand èra nonmàs un òme de principe, si li aviá una mòrt dins la familha, o chas los vesins, o de tant luènh que siá, lo pòste èra barrat, un mes o ben dos, segon lo parentatge. Alors, vaiquí Un paisan lemosin dins las annadas 50, escrit per Gisèla Chrétien, qu'es lo solet libre que l'a escrit. E la prefaça es de la Marcela Delpastre. Ai chausit queu libre perque la Gisèla parla de l'ancien temps. Lo temps, enfin, de las annadas 50, ai conegut, bien sûr, qu'ai conegut, e qu'es escrit avec, enfin, coma amor, coma respècte dau temps ancien. E l'ai trobat plasent perque la Gisèla, avec la cultura qu'ela aviá, l'auriá pogut se desvirar de nòstra lenga lemosina, coma lo fan beucòp de gents, malurosament, los que se cresen bien intelligents, que nos los pelariam, en francés, nos pelariam les pseudo-intellectuels, mas diriá en lemosin, diriá los pseudo-intelligents, qu'es daus innocents, qu'es daus innocents. E per saber lo nivèu de cultura de la Gisèla, fau veire la prefàcia de la Marcela Delpastre. Dins queu libre, la conta la vita de nos anciens, de nòstres anciens, d'un paisan dins las annadas 50. E, bien sûr, l'ai vecuda, quela vita, e que parla, dins un parlar que me plai, que me plai beaucoup, beucòp, e que, que ditz, enfin, tot es dit, tot es dit, tot es dit, que fai pensar a quela vita, quela vita de chen, coma la ditz, la ditz, dins quela vita de chen, i aviá tot parier de bons moments. Tot es entau, tot es entau, qu'es vraiment plasent e que me plai beucòp, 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 beucòp.